Iya deh, deh. Sejak kapan lagi mi kau na pelihara kucing? Jadi ambil sibuk-sibuk. Ndak lama na cakar ko itu. Aduh. Apa ja? Ku bilang memang ji. Empat, satu. Kenapa ko seng? Na cakar ko seng kucing? Itu mi kau pelihara terus kucing, tidak pernah mau mendengar. Wah, itu mi kau pelihara terus ki kucing. Na cakar maki seng. Dua. Kenapa lagi? Itu mi kita, tidak mau sekali ki mendengar. Berapa kali mi ku bilang, eh, tu na cakar maki sedeng. Eh, ini ko suka ini.